Mal, mal dit, mal mi gɔaa. Mal mi dit, ner. Mal yɛn. Welcome, welcome, ji̱ ram, share jɛ. Ɛn ɛmɛ lɛr ni jɛn, lɛr mi very important. Important message, go̱rɔ ba share. Mal mi gɔaa, Paul Road, Max, MK, go̱rɔ share kä nɛy diaal. Kɛ go̱rɔ ba wä, ba jäkä kɔn diaal. Ba jäkä nɛy diaal in te kä front line. Special nɛy te kä kui̱ köpä tɔtɔ. Go̱rɔ banɛ share along. Ko bi news kulɛ wä raar, ba ku liŋ a pɛth kiɛ ji̱ raan bä mi ti access kɛ nɛy ti kɔn la nɛy te kä front line. Deri yɛ jäkä raan bä. Dee wä guic. Again, information ti kɛ kɛn ti kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Again, go̱rɔ banɛ ka share nɛ. Anyway, cä yɛ ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yien gɔ̱a̱rɛ rɔ kɛn dan diɔk Koskɛl. Welcome to Manu Radio, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn Isaac Gɔɔk ki ruac. Ban ti tɔɔrɛ ti liŋ kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti nath. Kä Manu Radio and 4 TV. A la lɛr ɛmɛ, a lɛr mɛ important alɔŋ. Mɛ wä kä wayam, kä nuɔr wayam, kɛnɛ IO, kä kui̱ köpɛ nɔmɔ, kɛ kui̱ lɔɔkä nɔmɔ. Kiɛ bɛ ci wä kä yɛn ɛ dial kɔkiɛn bä, kɛ ɣöö mi diri liŋ bä yäŋ ti kä wi̱i̱ni tɔkɔ. Kɛ ɣöö kɛ lɛr ti la lat kɛ kɛ ɣöö bi na rɔ luäk kɛ. Kɛ ɣöö jɛn kula te mi cɔal security information. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱ ram mi bi wä jäŋ ni jɛ yɔɔ bä share. Cɛ cäŋ ki̱ni te kä line ɛn tɛmɛ. Yɔɔ wiɛ wä jäk bä wä share. Inɔnɔ. Bɛ kulɛ wä raar kɛ pɛth. A la lɛr ɛmɛ wëë kä IO kɛnɛ wayam, kɛnɛ nuɔr wayam kä köpä. A la ko̱r a bee mɔ mɛ te kä Kuaŋɔlɔ mɔ. A jɛn ni naan a lar yɛ lɛr ɛmɛ kɛ kui̱dɛ. A takɛ information ni ti cä jek ti go̱o̱r banɛ share kɛɛl. A go̱o̱r bia kä ŋa̱c bia kä liŋ. Kɛ yɛn bä bi yɛn cua wɛɛr cäŋ yɛn kɛ ni wen bä. Tëë ram mi ken kɛ ni liŋ. Dɔ̱ŋ tëë ram mi ken kɛ liŋ. Yɛn nɛy dee la keny ni dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ. Lakin ta̱a̱ndun kɛ liw a di̱i̱t ɛmɔ dɔ̱ŋ ken kɛ liŋ. A jɛɛnä mɛ dɔ̱diɛn wëë kä nɛy cɔal ji̱ a kööp a tiɛɛr go̱o̱l kui̱ bunyni. Te yɛn kɛ läär bä rɛy läär ɛn ɛmɛ yɛn ji̱ bunyni yɛn kumä bunyni kiɛ nuääri wä te kui̱ bunyni. Te yɛn kɛ läär bä mi wäkɛ yɛ bä. Ɛ very important bä. Kɛn kärɛ wä ti kɛ läär i̱ da̱a̱rɛ wä ti kuä kɛɛl. Kä jäl kɛ kɛ. A la lɛr kɛ kui̱ köpɛ mi la köpɛ Sudan mi tɛ wayam thinɛ kɛnɛ IO. Lɛr ko̱run ɛ bi kä Kuaŋɔlɔ mɔ. Lar ni yɛ min te rɛydɛ. A la dee jɛ mɔ mɛ bi mɔ. Ram mɛ no̱o̱ŋ jɛ ɛ wä lony. Ɛ wä lony. Wä lony jathin. A kɛn bɛ yɛ la̱r tin jäl kɛ kɛ. Jal in jäl kɛ kɛ kuak tin jäl kɛ kɛ. A kɛn jäl kɛ kɛ kuak tin nieuni ti kan yuth ti kualɛ yuth in tɛmɛ. Jäl kɛ thor bi yɛli ti nieuni kɛ mec ti ji̱di̱ni. Mal mi gɔaa lɔ. A thor bi yɛli ti nieu kɛ mec ti nieuni nyin kiɛn diaal kɛ nieu. Jal kɛ dee ba wun bä tin nieuni bä. A la mi la important in go̱o̱r a bia ŋa̱c a gɔaa. La uniform a tekɛ bä ɛ nieu. Cɛ uniform mi ca pay ni ɣɔ̱ kɛn. Uniform mi ca pay ni ɣɔ̱ kɛn ɛ uniform mi bullet proof. Ɛ uniform mi bullet proof. Liɛŋ a yɛ gɔaa. A la ɣɔ̱ ci dɔk kɛ lɛny. Ci dɔk kɛ lɛny in jɛ wuth. A ku kueth cɛ la ɣöö dɔ̱ŋ PKM. Bi PKM a wuth kiɛ cɛ bi wuth. A la kɛn bä. Cuarɛ rɔɔdun la jut a ɣöö mi ciɛ guic ciɛ yɔ̱a̱n mac puɔ̱nydɛ. Kä ken yɛ luäŋ ŋäcni jɛ ɣöö a jɛn uniform ɛmɔ mɛ tɔ puɔ̱nydiɛn mɛ bullet proof ɛmɔ. An bi wi̱dɛ bi ɛ guic. Kɛ wä wi̱dɛ bä, an thilɛ, you know, ca wi̱dɛ bi kum. An ci kɛn wi̱i̱kiɛn bi kum. Nhiamdiɛn ɛmɛ, ɛ wä wi̱i̱diɛn ɛmɛ diɛ, ci dɔ̱ŋ cäŋ ni rɛ, cäŋ tekɛ kɛ, you know, ŋa̱t kum yɛn ɛmɛ, mi bullet proof. Kä nhiamdɛ nɛmɛ, mɛ ni bä guic kɛ jɛ bä. Ɛn jɛ ɛn. A jal lɛ run ɛnɔ mɔ, jal kɛ kɛ kuak ti ji̱di̱i̱ni, ti nieuni ti pay kɛn kɛ wä nieu. Ko duŋ Kööbä nɔmɔ ci kɛn gui ca thiak, thiakɛ. Ca thiak, thiak. Ca thiak, thiak in duŋ Kööbä. Thiakɛ lɔŋ. Ca yɛn kɛ duŋ Nathɛr ɛ dan. Ala duŋ Nathɛr ɛ dan kɛnɛ duŋ Kööbä nɛmɛ, ɛ kɛrɛ ti ci thiak kɛ lɔŋ. Kä kɛ. Ɛn täämɛ kakä Kuaŋɔlɔ. Bäkɛ. Kä kɛn, mɛ bä laar yɛ, a raar rɔɔdɛ ci yi̱l i̱ wëë kä kɛ. I̱ jiɛn i̱ kui̱c ɛmɛ i̱ dɔ̱ŋ wi̱i̱ kɛ lo̱r i̱ kiɛ di̱i̱r amat kɛ bi kɛn i̱ näk. Ci kɛn ɛ lat ɛ gɔaa ɣöö thil ram mi päl kɔn ɛ. Mi cakɛ nuɔ̱ɔ̱r cäŋɛ jɛn i̱ bëë kä kɔn näk, näk kɛn ɛ. Yɛn ɛ bi rɔɔd i̱ yi̱l i̱ wa̱a̱ kɛ lo̱r i̱ kɛ i̱ cärɛ kɛ lɛ lat kɛ kuëë nhial lɛ ba i̱ näk kɛ kɛn. Thil ram päl kɛn ɛ. Nɔmɔ, a lär mi very important, mi go̱o̱r wä bia liŋ a gɔaa. Curɔ bi yi̱l i̱ wi̱i̱ kä kɛ, bi kɛn i̱ wä näk. Thɛmɛ päl kɛnɛ. In Kööbä puɔ̱nydɛ kɛn dɔ̱ŋ i̱ tëë ram mi bi kɛnɛ wä jäk rɛy dɛ bi kɛnɛ näk kɛ liw. Ma jäk ni wuni tɛ kɛ mäc. Wuni tɛ mäc ma bikɛ yiëëdɛ kɛ. A kɛ kui̱c ɛmɔ, ala uniform diɛn ɛ bullet proof. Kua duec kɛ duec mi ŋäc yɛn ɛ. Ala wä mɔ yɛn i̱ yiëëth kɛ duacɛ mɛlɛ mɛrɛ puɔ̱ny ran ɣɔn, puɔ̱ny ran ɣɔn ɛ jɛ kɛ yɔn mac. Mi cia guic ɛ ɣöö thilɛ mi wëë ŋa̱cɛ jɛ ɛ jɛ ruac ɛmɔ. Bialɛ yuuth ni gua̱a̱k guic yɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Mɛrɛ jɛ ɣɔn kɛ PKM. Mi bi PKM bɛ te cɛ luäŋ. Kɛnɛ RPG ni kɛ mäcdɛ kɔ̱kiɛni. Ɛn jɛ ɛnɛ. Mani dee bam ni kiɛn bɔ, kɛ ji̱di̱i̱ni. Kä ram ɛ no̱o̱ŋ kɛ ɛ wä lony. Ɛ wä lony. Namɔ, a very important message. Mi very important kä ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy ti ɛŋu mi tekɛ. A jɛn ku la gɔaa kä ɣöö kɔn mi te nɛy lät, te nɛy lät kä ɣöö di, bi nɛy mi cia dee ŋa̱c, bi nɛy wä ŋa̱c. Kä mi ŋäc yɛn ɛ bɔ. Mi wänɛ bɛ lar gua̱a̱mɛ, ba liŋ ram mi dɔ̱ŋ cia dee lar, kɛ dɔ̱ŋ dee yɛ liŋ ni yɛ kɛ security dun ni yɛn biɛt. Lakin ni yɔ wänɛ bɛ lat gua̱a̱mɛ ba liŋ amäni kɛn. Bi kɛn ɛ liŋ. Bi kɛn ɛ yo̱ŋ a yɛ ɣöö ca dun yɛn ca ŋa̱c. La wee cuɔ gak bɔ. La mi ca liŋ ca ya gak kɛ. A raan a ci gak. Whether tëëkɛ wala thilɛ yɛ kɛ ya ku thuŋ lar. A la security information ca gak. A la kɔn wee ri dee kɔn kɛ mi cual ɛ kac lɔɔr a ciɛ thuɔ̱k. No, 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 no mɔ pal nɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pal nɛ jɛ thilɛ mi cia thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ rɔ cieny. A la̱rä yɛ wec gua̱a̱r cuanɛ ŋot kɛ tëë wal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ täämɛ wäni naakɛ la̱t, wäni naakɛ ta̱th, wäni naakɛ la̱t. A cäŋ mi guic i̱ ca dee lɛl ca lɛl. Ca la̱t. Cuanɛ mi bo̱o̱l kɛ tëë wal ila kɔn ɛ wa ciɛ thuɔ̱k. Thɛl mi yɔal pal ni jɛ riet ɛmɔ yɛ kɔn thuk riet ɛmɔ yɛ kɔn tɛŋ. Ka̱n ciɛ thuɔ̱k kɔn yɛ lɛ wä guic. Cu yɛ gak kɛ ken yɛn kɔn ɛ wa ɛ kac kɔn yɛ wä guic ɛ kac ɛmɔ. Ŋäc jɛ ɛnɔ. A jɛn ɛ la kɔn ɛ tɛ̈riɛk kɛ jɛ ko̱l ɛ kɔn ŋɔaani a dhɔɔdä ɛ kac lɔɔrä thɛlɛ luɔt thɛlɛ luɔt. Bɛ ŋɔaŋ bɛ mɔmɔ bɛ kɔn näk. A kui̱c ɛmɔ a jɛ ruac ɛmɔ a ɛn uniform ni ɛn ɣɔ̱a̱n ɛ jɛ. Whether kua kac kiɛ kua thuɔ̱k cuarɛ jɛ yiäk ɣɔ̱a̱n ɛ jɛ bä kɛ yɔ̱ɔ̱n mac. Ŋuc wä yɛn a wä thɔɔl bia nɛn kä muc yɛn a bär bä bia nɛn bä. Thil riɛŋ wä te thi̱n. Ti diaal technology cɛ wä nhial. Technology cɛ wä nhial cuanɛ bi buut kɛ tëë wal technology cɛ wä nhial. At the moment, ŋuani cikɛ wä kɛ wä dɔ̱diɛn. Kɛ wä nɔ kɛn cikɛ dual. A lam mi ci tuɔɔk kä Kööbä cɛ kɛ moc dual go̱o̱r kɛn wee bikɛ ben kɛ ben mi bumbum kɛ wä ci kɛn a ŋa̱c Kööbä mi ci tuɔɔk thi̱n. Mi ken yɛ ŋa̱c a Kööbä mi ci tuɔɔk thi̱n. Ji̱ raan ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk kä Nathir. Ɛ lɛn ŋuɔ̱ɔ̱ni mëë ci tuɔɔk kä Nathir. Mëë ci tuɔɔk kä Kööbä bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ala ɣöö cuɔ bi guic, cuɔ bi guic kɛ guic dɔ̱diɛn. Mëë ci tuɔɔk kä Kööbä ɛ lɛl ɛ dee ŋuɔ̱ɔ̱ni mëë ci tuɔɔk kä Nathir. Nɔmɔ kɛn ka beni kä ram anööŋ kɛ wä lony kä kɛn tekɛ kɛ kuak ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛmɛ bia ku guic kɛ guicdun yɛn dee ni kɛ wayam yɛn a thi̱n. Guɛɛcɛ. Ɛ ɣɔw min dɔ̱diɛn ɛ la mi latdä kɛ yi̱ kui̱ Tiɛɛr Gol. Ɛ la nɛy ti la cɔal i̱ Luac Cɛri ca kɛ moc kɛ mäc ɛ kɛn. Ci kɛn kɛ moc kɛ kuak. Bikɛ ben inɛ kɛn bi kɛn buny yuan mac. Kɛ ɣöö kɛn kɛ kui̱ kɛ ji̱ buny ni kui̱ mi bi kɛn Tiɛɛr Gol kulɛ mi däk kɛn kä da̱k kɛ Kööbä. Bi kɛn kulɛ mi däk kɛn Tiɛɛr Gol kɛ kui̱ mi kui̱ ci nɛ diaal wä thi̱n ni. Kä da̱k kɛ kui̱ ɛmɛ. A jɛn la̱rɛ yɛ yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol. Rial lɛ la̱rɛ kumɛ dun lär. Kä rial rɔ̱dun kä yɛn ji̱ Kööbä Tiɛɛr Gol yɛn buny. Kɛn te dɔɔr, te dɔɔr bäärɛ kɔn i̱ cɔalɛ Luac Cɛri, ca kɛ moc kɛ kuak ɛ kɛn. Ca kɛ moc kɛ kuak ɛ kɛn ɛ ɣöö min ma ba yɛ yuan mac kä yɔ̱ɔ̱t kɛn mac kui̱c ɛmi. Bi kɛn Tiɛɛr Gol däk, kä däk kɛn Kööbä. Ɛ jɛ ruany ɛ bäkɛ. Yɛn ji̱ Kööbä Tiɛɛr Gol bunyni. Rial rɔ̱dun kä, te yɛn ɛ ko̱r. Te yɛn ɛ ko̱r kä dɔɔr, ji̱ dɔɔr kɔn in. Ci te rɛy bunyni. La̱rä jɛ kumɛdun, la̱rä jɛ Ethiopia government, la̱rä jɛ kɛ ɛn ɣöö ɛn täämɛ, nɛy ti ca kɛ moc kɛ mäc ɛ kumɛ South Sudan, kɛ ɣöö bi kɛn a Kööbä Tiɛɛr Gol bändäk. Kä yɛn diaal bä jakɛ rɔ̱ kä ruɛdi, yɛn buny diaal, kɛ ɣöö yɛn diaal, yɛn buny, yɛn wäri cɔal i̱ buny ni kɔn kɛ bunykun kɛ rial rɔ̱dun kä. Ba yɛ ben jäk ɛ kɛn. Thilɛ dee baabni ti bi ben ɛ kɛ, thilɛ ŋumɛ bi ben ɛ kɛ, bikɛ ben kɛ mäc ti ciɛ mäckun nyuɔ̱th ɛ jɛ kɛ. Bikɛ ben kɛ mec ti kɔn ala pi̱i̱ kɛ̈m ni kɛnɛ ŋuni kar thiec ji̱n i̱ thuɔɔdɛ bia kɛ nyuɔ̱th mi luɔl ala nyuth yɛn ɛna. Ɛ kɛ ci loc jɔk. A yɛ jiäk kɛ yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol ɣöö kɛ yɛ ruɛdi. A namɔ ɛ duundun yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol i̱ bi kɛn män ɛ kɔn i̱ yi wä kui̱c. Cia liŋ kä jɛn kä Solomon Ta̱a̱ Dɔɔr. Wer kä bidio Solomon Ta̱a̱ Dɔɔr. Bia wä jiäk ɛ ruac ɛmɛ mɛ la̱t ɛ yɛ mɛ. Ala bidio Solomon Ta̱a̱ Dɔɔr kueth. Wä liŋä. Cɛ wä bä yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol ɔ bi nɛ waŋ. Ɛn cia liŋ ruac ɛmɔ. Mi dee raan wä ka jɛ ku wä kä Ta̱a̱ Dɔɔr bidio. Bia wä jek. General Ta̱a̱ Dɔɔr. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ Kööbä rial rɔ̱dun kɛ nɛ ti bikɛ ben kɛ pi̱i̱ kɛ̈m ni kar pi̱i̱ ji̱n i̱ thil mi tekɛ. Rial ni rɔ̱dun kä bia kä nyuɔ̱th mi luɔl la nyuth yɛn na. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa nyi yɛn ka duel. Bia kä nyuɔ̱th mi luɔl yɛn a nyuth na mɛ te kui̱c mi puɔl kɛ bäkɛ kɛ cio̱kiɛn kɛ ŋunikiɛn thilɛ kɛ riɛk. Bia kä thuɔ̱k kɛ bɛ thiak kɛl bia kä ka̱n kä mɛckiɛn diaal. Yakiɛn mɛ te kui̱c ɛmɛ, a lam mɛ te kui̱c ɛmɛ, a jɛ ruacdɛ mi jɛ la̱r yɛ ɣöö cuarɛ te mi yiëk yɛn ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ruaani ri̱ŋ gua̱l nɛ kɛ wa̱a̱ no̱o̱n thi̱n ɔ, ci yɛn ɛ ŋäc. Ruaani nɛ kɛ wa̱a̱ no̱o̱n thi̱n ɔ, ci yɛn kɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ci bi wä dɔ̱ŋ lɛ nɛ ruac, i̱ ki dɔ̱ŋ bikɛ dhɔt, gua̱l nɛ kɛ wa̱a̱ no̱o̱n thi̱n, cia kɛ ŋäc. Kɔn ni nɛ ji̱ security. Ɛn kui̱ yɛn ɛ yikɛ kɔn ji̱ media dä, ci nɛ lɛ ŋot la ji̱ media, ci nɛ ji̱ security. Kɔ ɛn ɛ bä lat security. Ci nɛ kɛ kɔn lat bä ɣöö ruɛt di lat ɛmɔ, ci yɛ niɛw kä nɛy. Kɛ ɣöö nɔ, information ɛ very important. Am thil information la riak, la ji̱ a bɛ nak ɛ ti ni̱n. La ji̱ bɛ nak ɛ ti ni̱n, ti ni̱n ba kui̱ mi tuɔɔk. Lakin information ɛ jɛn tëëk naath. Ɛn ɣöö bia tek, bia wä ŋa̱c ɛ min tek raan. Bia rɛydɛ, bia guic ɛ, bia guic ɛ, bia wä diany ɛ, bia guic ɛ min tɛcɛ. Ɛ jɛn kuak la ŋäc ɣöö jälkɛ kɛ ŋu. Ɛ jɛn kuak la ŋäc ɣöö tekɛ kɛ lëë ŋu. Ɛ jɛn kuak la ŋäc ɣöö mɛ tekɛ kä kuak ŋɔlɛ tɛmɛ ŋu mi jälkɛ kɛ. Ɛ wä lony ɛmɔ. Ɛ wä lony ɛmɔ. Ma te ri̱i̱r ri̱i̱r ɔ bɛ duun ɛ jäk. Ala yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol te yɛn a ko̱r, te yɛn a ko̱r bä ben kɛ yɛ kɛ kui̱dun. Ca bi jiɛɛn kɛ kui̱c ɛmɛ, a ko̱run yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol. Ko̱run bɛ ben kɛ kui̱c ɛmi, bɛ ben la nɛɛkun i̱ cɔalɛ Luac Cɛr. Luac Cɛr i̱ walɛ cɔalɛ Luac Cɛr. Ca kɛ moc kɛ mäc. Kɛ ɣöö wa̱a̱ndɛ ci kɛn wä nɛnɛ kɛ ɣöö lɛ nɛy ɛ ti̱i̱ la kɛn ɛ riŋ kui̱ yiëër. La riŋ kɛ kui̱ yiëër kɛn, la riŋ kɛ kui̱ yiëër kui̱ bunyä. And then lua̱ŋnɛ nɛy ti kɛ ɣöö bi kɛn kɛ kulɛ wä joc. Lua̱ŋnɛ nɛy ti. A jɛn ɛmɔ ca kɛ yo̱o̱ luäk kɛ ɣöö bikɛn ko̱r tiɛɛr go̱o̱r kulɛ wä tɛɛr ɛ gɔaa. Kua kumɛ bunyä la lär, kumɛ dun yɛn buny kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn buny, ciɛ yɛn ɣööri kɛ yɛn buny. Ɛ Ethiopia ni mi, ɛ Ethiopia land. Ethiopia land kua diëël kɛ tin te kä Ethiopia land ji̱ ben tɔ. Ɛ mi wä kɛn yɛ wä yɔ̱a̱n mac bä kui̱ yiëër bä kui̱ ɛmɛ yɔ̱a̱dɛ kä mac. Kuɔ̱m mi ci kɛn yɛ bä luɔ̱th, a ca yɛ bä luɔ̱th, a ca yɛ bä luɔ̱th kä territory dun mi la rol go̱lä. Yɔ̱a̱dɛ kä mac bä. Cuarɛ rɔɔdun bi lɛl ala ɣöö nɛ i̱ bia dual. Mi ci kɛn yɛ yɔ̱a̱n mac kui̱ yiëër, yɔ̱a̱dɛ kä mac bä kui̱ yiëër. Kɛ country in go̱o̱l. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa rɔ bɛ kɛ töny, mal mi gɔaa. Ɛ tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱r ɔ bä la̱r yɛ. Ala mëë ci tuɔɔk Akobä cä ŋee di̱i̱dä. Mëë ci tuɔɔk kɛ cä ŋee di̱i̱dä. Ciɛ mi a jɛn yi naar ɛ wä go̱o̱r ci bɔm buɔ̱mɔ. Kɔ mëë ci tuɔɔk Akobä. Ram mi ken ɛ liŋ agɔaa. Go̱o̱r wä bi ɛ liŋ agɔaa go̱o̱r kɔrɛ. Ala wä jɛn kän, ka̱n ɛ ŋa̱c agɔaa tha̱a̱ŋ naath mi ci tuɔɔk exactly. Ko yɔ ci na yo̱o̱ biɛt, ci na yo̱o̱ biɛt kɛ jɛ. Nɛ mɔ cɛ Jubɛ cɛ däk, cɛ Jubɛ wä däk. Cɛ Jubɛ wä däk mëë ci tuɔɔk Akobä, cɛ Jubɛ däk. Ko ɛn nɛ tëë kɔn, nɛ tëë ci wä da̱kɛ, nɛ tëë ci jiɛɛn tëë ci riŋ da̱kɛ. A la̱t ɛ yɛn i̱ gɔaa wä. Nɛ tëë ci jiɛɛn Akobä tëë ci wä tɔ kɛn da̱kɛ. Kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, general i̱ diaal i̱ cia nɛn i̱ ca näk. General i̱ kiɛn diaal ca kɛ näk. General i̱ kiɛn kɛn diaal kɛn diec ni tëë kɔn i̱ te kä Akobä ca kɛ näk kɛn diaal. Ɛ jɛn kun a lɛ ben kɛ ben ɛ di̱i̱t ɛ ben ɛ thulu ɛ Akobä ba wä näk mäni luaaŋ. Mäni luaaŋ mi te kä Akobä ɛ mäni di̱i̱t ɛ mäni ŋu ca duel dee lɛ lat. Ala duel ca dee la̱r jɛ ɛ cärɛ ben ɛ bä kɛ kɛ Nathɛr ɛn ɣöö Nathɛr ni cärɛ kɛ gua̱a̱m mi te ni kiɛ ta̱a̱n thi̱n. Ciɛ wec. A jɛn ben ɛ bɛ kɛ Akobä. Mɛn Akobä kɛn ɛ ben Nathɛr ɛ dan ɛ wä nakä Nathɛr la ɣöö Nathɛr cärɛ gua̱a̱m mi jiääk mi jiääk mi jiääk. A jɛn wun te kä Akobä at the moment. Yɛn ɛ ti diaal ɛ ti ŋuan yɛn ɛ lɔ̱ŋ ciaarɛ jɛ. Ciaarɛ jɛ, ciaarɛ jɛ kɛ ɣöö bi nɛ kɔn ɛ wä jek. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ dee ji̱ tɛɛr thi̱n bä ŋuan i̱ yɛn. Kɛ nɛ di jɛn bä ŋuan ɛ ti. Bɛ lɔ kä an duet di ɛ wä yɛ ŋuan i̱ yɛn bä ŋuan i̱ yɛn nɛ kɔ cäŋ ɛ yäŋ dee cäŋ dee gua̱n tɛɛr thi̱n ŋuan i̱ yɛn. Go̱o̱rɛ wä bia ciɛɛr. Gua̱n tɛɛr wä bia ciɛɛr. Ciɛɛr ɛ yɛ kɛ wä bia ciɛɛr nɛ kiɛn bi kɛn ɛ wä liŋ. Ciɛɛr kɛn ɛ bä lɛ kɛn a ciɛɛr ɛ la di̱n i̱ ciɛɛr yɛn dha̱a̱du kɛ jɛ. Ni yɛ la̱ŋ yɛ kɛ ciëër ji̱ tɛɛr liɛŋ a yɛ ni gɔaa la̱r yɛ kɛ ɣöö kɛl kɛn a ciëër kɛ ɣöö bi kɛn ɛ wä liŋ. Kɔnɔ a jɛn gua̱a̱r tɔɔt ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. A jɛn information ɛmɔ ko̱ri cɛ thia̱k. Jakä kuaŋ ɔl a cia liŋ a ta̱a̱ dɔɔr bä jɛn rɔl ta̱a̱ dɔɔr. A yɛn ji̱ bunyni wä cia liŋ bä a ci ta̱a̱ dɔɔr a lat bä bi nɛ waŋ a tiɛɛr go̱o̱r. Nɔmɔ bä ɛn i̱ kuay naŋ kä ta̱a̱ dɔɔr bä. Kä bia juɔ̱ɔ̱m mat kɛ mɛ cä la̱rä. Ɛn jɛn ɛ ko̱o̱m mi lɛ yɛn rɔɔdun a bar kä tiɛɛr go̱o̱l bi nɛ waŋ cuarɛ lɛ diɛɛr bä. Yɔ̱a̱dɛ kɛ mac bä. Yɔ̱a̱dɛ kɛ mac cuarɛ dual kɛ kɛ country ni go̱o̱l mi ci kɛn ɛ la̱r yo̱o̱t kɛn country rɛ diɛn mac mani yɛn yɔ̱a̱dɛ kɛ mac. Kuɛn in ran la bar rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kɛ ganun bita international. Ganun bita yum la ba cual i̱ international law. Tëëkɛ ganun mi lar jɛ mi ci wä dhɔr aatɛdiɛn ci wä kä ci thuɔ̱k ca yi guur thi̱n. The violation ɛmɔ mɛ lät kɛn ɛmɔ mɛ lät kɛn a ci kɛn ɛ kɔn la̱t kä tiɛɛr go̱o̱l kä ŋa̱t kä burɛ biey. Cu buɔ̱ny cuɔ biɛt yɛn kɛ yɛl a buny tɔ cuarɛ a biɛt la ba nyiee yɛ kɛ kɛ yɛl a buny tɔ cuarɛ wa liɛpɛ ni buɔ̱ny ɛ dɛɛr yɛn kɛ yɛl a buny tɔ. Kɔn tiɛɛr go̱o̱l ɛnan jɛn teni yɛn thi̱n. Kä yɛl a buny tɔ dua̱a̱ yɛ kɛ mac mi ci kɛn kac la nyiee yɛ kɛ ni kɛ ko̱r ɛ ko̱r kɛ wee ɛ yɛn country go̱l. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ. Can ki̱da bä yɛ jiö cuara dualɛ kɛ. Mi ca yɛ yɔ̱a̱n mac la ba nyieenyɛ kɛ. Ko kɛn thilɛ kɛ lɔc, thilɛ kɛ wi̱c, kui̱ kɛn ŋuɔ̱t. Thilɛ kɛ kum mi kui̱ kɛn ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Raan mi jɛ rɔ bar wec dɔ̱diɛn ca yɛ guur. Kä ci wec dɔ̱diɛn ci yɛ dee yɔ̱a̱n mac, mac yɛ ko̱r ŋuɔ̱ɔ̱n. Aduŋ ɛ zaman Mangisi ni tëë kɔn kiɛ zaman kua̱r buny ni tëë wal. Derɛ jiäkä kɛ lɔ̱ŋ ɛ zaman wurɛ mi cɔal Abi mi thil ko̱r mi go̱o̱rɛ. Kɔ Abi thil ko̱r mi go̱o̱rɛ. Kɛ rɔ Abi bä guɛ̈ɛ̈c ɛ ca kɛɛr kɛ yɛn wääri lɔ̱ŋ. Duni ɣöö kɛ yɛl a buny tɔ cuarɛ wa guɛy ni bɔny a lual kɛ yɛl a buny tɔ. Ɛ rɔɔd a mi ca ji̱ nyɔɔt a guɔ̱ɔ̱mɔ bi a dhil yi̱k laar a jɛn ɣän raan Ithiopia a guɔ̱ɔ̱mɛ bi mi la la̱t kɛ bi ɛ la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn gua̱a̱ bä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö ko̱r ca thia̱k kä kɛn ci kɛn a ŋa̱c. Ci kɛn a ŋa̱c bä kɛn dee ni. Kɛn ɛ wayam ci kɛn a ŋa̱c. Thilɛ mi kui̱c kɛn ɛ. Ci kɛn ɛ ŋa̱c. Mi tuɔɔk kɛɛliw ci kɛn ɛ ŋa̱c thilɛ mi kui̱c kɛn ɛ bä. Duundɛ banɛ kulɛ tekɛ malumat kɔn diaal. Kuäär kɛ di̱t meri jak, meri invitation, meri jak. Meri duundu jak. Hello. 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 Liɛŋä ji̱ kuɔr. Okay. Ɛ malɛ ci jɔwdu dee thil. Ɛ malɛ. Oh, okay. Liɛŋä jɔ. Ɛ liɛŋä ji̱ gɔaa. Kualä nir ni kɔn ni alin tekɛ ji̱ kɛɛl in liɛŋ duun. Walɔ, ŋän yindi a inɛ. Kä nɛy ri gar kɔn diaal kɔn in te piny. Tin diɛ wä ni jɛ wä bi duɔr ben. Min bɛ a yɛ wä i̱ cuuc kɛ wä nɛ go̱o̱r jɛ wä dee, dee yɛ gäär. Ɛ duŋ kä wä mi lar jɛ wä nɛ jɛ nɛ. Ci kɔn ni lar kɛ kɛn gari. A bikɛ ben ni ba tiɛr gol bä yɔr mac, jɛn tiɛr gol ni wa yɔr mac. Taban ba mä kɛn a yɔr mac. Mi kɛn a dhil yɔr mac. Ko ta̱a̱ nan in tekɛ, cɛ ŋa̱c kɛ gari kɔn kä Ethiopia. Gari kɔn kä Ethiopia juɔc kɛ bär. Kä kɛn ca diɛn ŋäc territory ɛn ɣöö wianiŋ a diɛn ɣöö nuɔth dhun kɛn ɣöö ŋun ɛ ca ŋäc ɛ kɛn. Ay kɛn ɛ kam kɛn ɣöö diɛn ɣöö ɛ ram ɛ dee ben ɛ kuɔ ram ɛ dee ben ɛ mɛnɛ. Wei mɛ te diɛn mɛ te däk ni kɛ kiɛr ɛnan. Mɛ dee Anyuak ni bɛ thi̱n kä Anyuak ni kɔn kɛn Anyuak ni South Sudan, kɛn Anyuak ni Ethiopia. Mɛ ba diɛn lo̱c rɛw. Ala Anyuak bi ta̱a̱ South Sudan. Kä run bikɛ wä bakɛ bikɛ la Anyuak bi ta Ethiopia. Jɛn gua̱a̱n de de wä diɛn kulɛ ŋa̱c thi̱n ɛnɛ wä nɛnɛ. Anyuak. De kulɛ lar mi a diɛn lim mi den gari Gambɛl. Ca Anyuak tɔ ya wulɛ nyuɔth mi jiɛɛr de. Mɛ ni kumɛ Ethiopia dee yɛ ŋa̱c ɣöö kän Anyuak di ti mi la kɛnɛ. Ɛ cikɛ Anyuak bi ta̱a̱ South Sudan mɛ dee wulɛ naŋ ɣöö bi ɛ wä ko̱o̱r South Sudan dee wulɛ ŋu ko̱o̱n ti diaal ilan ni ti. Liɛŋɛ kä kɛ li̱th a kɛɛliw. Kɛn a diaal wäkɛ. Kä cäŋ yan ruac jɛ la pa̱ny kɔn. Ɛ UN ni nan ni nɛ ni min jɛl rɔɔn tɛkɛ civilian mɛ ŋäc jɛ what is going on today. Cä ram mɛ ruac kɔn muth ta pa̱ny mɛ liŋ jɔw dɔ kɛ liŋ jɔw dumɛ. But kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö by number one, by number two, ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ŋumɛ tuɔɔk wanɛ mɛnɛ ba. Dee jiɔ ni jiɛ ɣöö thank you. Kɛ ɣöö you are insisting kɛ ɣöö nɛ bi coordination like thank you to gari kɔn. Dhɔl kɔn diaal, dhɔl nuɔri ku diaal. Gaat ku diaal wä yaŋ i̱ yɛ wä man nuɔrɔ mɛ. Ɛ gaat ɛ duɔr. Kä tin la lan ŋɔa. Kɔn diaal dee jiɔn yɛ mɛn yɛn gari Ethiopia. Ɛ man nuɔrɔ dun la duɔr. Mɛ jɛl kɛl kɛ man wä rɛ South Sudan tëëdɛ gar kui̱ ruac ɛmɛ. An wä kä kɔn nɛ wä ni nɛ te bɛ dhɔranɛ. Tuɔnɛ yɛ kui̱ jɛ lam mɛ. Ɔmɔ duŋ ram kɛl duŋ gar kui̱ ruac kɛ duŋ tuɔ duël ɛ jay ɛmɔ. An yaŋ jay ni thuk duël ɛ yaŋ ba nɛ thin. Bɛ tey bɛ ŋuɔr bɛ ben kä yɛ ɛn ɛ rok kɛn nɔ. Kä mɔ bɛ ben kä yɛ ɛn ɛ rok kɛn ɛ jɛn dak dhɔran. Wanɛ mɔ dee thuɔk kä rɔadä. Ɛ dee yɔn yi kɛ rɔ kui̱ rɔ irɔ mi cɔn ya kam yi gari koba. In bi lar kɛ gari koba wä kɛn duɔp te kɔn. Duɔp dan duɔp te kɔn in te kä koba. An duɔp mɛ wär wä la mär lɛ. Kɛnɛ duɔpɛ mɛ wänɛ wei bɔ nyɛn ɛmɔ. Kɛnɛ duɔpɛ bɛ ka kɔpɛ wee kɛ kɛn duɔp tɔ. Ɛ kɛ ŋa̱c kɛ wä duɔp tɔ dee wei ɛ tɔ dee wei ka dee kɛ naŋ raar kä dee na päl kɛ gua̱a̱ mɔnɛ. Mɛ tɛkɛ mɛ di wi̱i̱ thi̱n mɛ kɛn iliɛŋ kä cɔl a walɛ mi wi̱i̱ thok bä bä lar inɛ gɔaa kɔ biɛl a wä lar ni rɔ kuɛ communicate. Okay, tell her. Ko gari dɔ jɔr la tin kä dial tin tɔ ri ni kä na wä nɔ but thil kɔ direct communication. Ba nɔ dan kula direct kɛ jɛn man wä rɔ mɛ. Gua, tell her. Gua na jan ti lɔ ro ta. Gua, thank you kɛ your information. Jan ta de no mo. La gua no benara la do ro. Ati la ti go ke. Ko ɛn ber me dan ya ra lia ga long ci kä South Sudan. Kɛn ti lɛ liw de ne kɛ general de liw guamɛ. Gua no na mo kɛ ba de ni. Bi kumɛ Ethiopia ko la ŋa̱c kɛ jɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Lɛl kɛnɛ tɛmɛ. Ɛn jɛ ɛn. Kɛn ti tekɛ ni kɛ general ti bɛ liw kä köpɛ. Kɛn ti lɛlɛ wä ben ti kɛ ko̱r mi bä kä South Sudan. Ɛ kɛn kukɛ la ji̱ South Sudan ti bi jalɛ ni tiɛkɛ ji̱ mi wä kɛn tiɛɛr ku kä bä kɛ la ji̱ South Sudan ni. Ba bikɛ kula bikɛ a lemu kɛn. Ala jiɛ kɛ, a jiɛ kɛ ala luay cɛrɛ. Wä kɛ nyiŋ kɛ na kä Gambɛla bɛ nyiŋ kɛ na kä South Sudan. Kä jɛn kä jɛn kumɛ ma kɛlɔ. Kä nɛ rɔ diaal lɔ tin wɔnɔ tɔ. Ɛn nɛ rɔ diaal tin wɔnɔ kɛn nyuurä, ɛ kɛn, ɛ yɛr ma kɛn ɛ koth South Sudan. Taban kä gari Gambel kuanɛ ŋa̱c ɛ woo. Ɛn nɛ idin dee ko̱r la rɛy idin. Kɛn nɛ idin yɔal ɛ cieny ɛ ja̱a̱n ɛ koro̱diɛn kɛn nɛ idin yɔal ɛ nɛ kɔaŋ diw te kɔn ni te kä Makot. Ɛ kɛn ni nɛ itɔ la te wɔn itɔ. Ciɛ rɛŋ. Ciɛ rɛŋ. Mi wee gac, mi wee gac jiök wä te problem mi thil ma naŋ ɛn ɛ damɛ. Mi tekɛ threat dhɔriɛn jɛ ma yakä ŋa wanɛ mɔ tekɛ kur yakä la bi tuɔk kur ni rɛy ka guaŋ ɛ. Ɛn nɛy dee kɔn ni ya bi create, ɛn nɛy dee kɔn ni cual ɛ dorar ŋu. Ɛ wanɛ ɛ hope tɔ kɔl kɛɛl kä nɛy dee kuak kä wun dee da̱a̱ ro̱o̱ nuɔrä bä. Yeah, yeah. Ko gar tɔ la yɛn kɛ jiɛn la diɛ wä kɛ wä dee kɛ ben kä Gambel. Yeah. Ma ya ŋa̱c wä tɔ wä kur wä ni bi bär juɔl kiɛ tɛl bi kɛn ma kɔn nɔŋ kur. Yeah, bi ko mɛ na yɔn ma kui̱. Ko yi thiaŋ la lɔr. Yeah, ci nɛy dee wä kɛn ci la lɔr dɛr mëë dan mëë la cɔl kɔn in thiaŋ. Ci wä thiaŋ dee, yeah, dee kɔn in cɔl thiaŋ a thar dee kɔn naŋ nɛy den te lɛlɛ kɛn ci nyɛ jani. Kɛn a jiɛ ma kɔt. Kɛn nɛy tɔ thir kɛ kɔn, yeah, nɛk cɔl yakɛ kɔn nɛk ɛ leader kiɛn. No. Ni di la bɛ gar ma kɔt bɛ luɔ bɛ kɛ ni kui̱ ga jiö ni thɔŋɔ ni kɛ. Bɛ kɛ kööbä ma. Ala ga jiö ni la bi di yɛ tiɛr bur. Yeah. Ma yi gari te threat dɔ. Bi bar cuŋ ŋɛ wɛnɔ. Yeah. Gua, gua wala ma lɛ te information ni tɔ. Ni yɔ de ka yɔ. Gua, thank you. Gua. Thank you, nɛy diaal jɛn canɛ kɛ liŋ kɛn information tɔ. Banɛ kɛ share kɔn diaal. Kä banɛ duee kɛ phone bä. Bi ram mi ŋäc bi yɔt kä. Ko kä nɛ kɔn bä ŋäc kɔn kɛ. Yɔanɛ kɛ kä. Kä dua̱cnɛ kɛ phone kä share nɛ jɛ kä nɔmɔ. Ji̱ rat dɛ diɛn bä mi wä ruac kä news yɔ wä lat dɛ bä. Wä lat dɛ information ɔ ci liŋ ɔ bä. Ko yɛn diaal lɛ yɛn ruac kiɛn tha̱a̱ŋ nath la ruac. Yɛ wä lat bä. Ɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ ɛn banɛ tekɛ mal, thank you yɛn nɛy diaal. Thank you kɛ you are turning in kɛ good number. Ci lɔcdä tɛth, thank you kuäär kɛ di̱t dɛ. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ ci jɔwdu lɛ bä mat thi̱n. Ɛn jɛ, thank you yɛn nɛy diaal. Ɛni bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, banɛ diaal ɛ kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ta̱a̱m yan ɛ naŋ. Bye bye.